नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तो, में हर्ष, हर्ष तुंʼदा मित्तर, जिसी पवा दे हर पासेआ छित्तर। छित्तर की न पौंदे? क्योंकि मेरे जेह्ड़े कम्म न ओह् है गै नराले न। अपने पासेआ बथेरी कोशट करना, लेकिन ऐंड मौके कोई ना कोई ऐसी भसूड़ी पेई जंदी जां मेरी किस्मत गै खराब ऐ कि मेरा होए दा कम्म बी पुट्ठा होई जंदा। हून में तुसें कल्ला दी गल्ल गै सनाना कि कल मेरे कन्नै केह् बीती। कल में छुट्टी करियै घर लगा जान, बस्सा च जा दा हा। सीट थ्होई जेह्ड़ी मिगी, ओह्दे बिल्कुल सामने सीट पर इक कुड़ी ते इक मुड़ा हे बैठे दे। उʼनेंगी दिक्खियै ते इʼयां लग्गा हा जिʼयां कि ओह् कोई बाकफी उंʼदे आपूं बिच्चें नेईं, ना कोई जान पछान ही, क्योंकि बोला दे बी है नेईं हे इक दूए कन्नै। ते में थोह्ड़ा ध्यान उंʼदे पर गै रक्खेआ। थोह्ड़ी दूर कोई 5-7 किलोमीटर अग्गें जाने दे बाद में दिक्खेआ कि आपूं बिच्चें ओह् गल्ल करन लगी पे हस्सी हस्सियै, मतलब जान पछान बधन लगी पेई उंʼदी। ते गल्ल बधदे बधदे इत्थें तक्कर पुज्जी कि इक दूए दा नंबर लैन देन लगी पे। पैह्लें कुड़ी ने फोन कड्ढेआ अपना ते मुड़े ने उसी अपना नंबर लखाया। कुड़ी ने टक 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 फटोफट सेव करी लेआ। फिर कुड़ी ने मुड़े गी नंबर लगी लखान ते मुड़े ने अपना फोन कड्ढेआ ते ओह् खरै स्विच ऑफ हा। ते मुड़ा काह्ला पेई गेआ। उʼन्नै फटाफट अग्गें पिच्छें तोसेआ तोसेआ, कक्ख निं लब्भा उसी पैन्न पुन्न, ते इक पर्ची जेही लब्भी ते अग्गें पिच्छें मुड़ियै लग्गी पेआ दिक्खन कि मत कोई पैन्न देई ओड़ै। कुसै कोल पैन्न निं लब्भेआ। फिर मुड़े दी नजर पेई मेरे पर। ओह् मेरे कोल ते पैन्न होंदा ही होंदा 24 घैंटे, तुसें पता में रक्खे दा होंदा, में रातीं सौंदे बाकी बी कन्नै लाए दा होंदा। ते मुड़े ने मेरी बक्खी इʼयां आस भरी नजरें कन्नै दिक्खेआ कि मत बीर रैह्म करियै मिगी पैन्न देई ओड़ै। में बड़ा चलाक बंदा, में इʼयां किʼयां पैन्न देई ओड़ां? आखन लगा, "बीर जी, मी इक मिंट अपना पैन्न दस्सेओ।" में हा, "बीर, इʼयां कर, कागल फड़का ते में लिखी दिन्ना, नंबर बोलो तुस।" आखा, "नेईं, नेईं बीर, तुस पैन्न देओ, में आपे लिखी लैना।" में हा, "मी पूरी दुनिया चारी, तू मिगी लगा चारन।" में पैन्न कड्ढेआ बोझे चा ते छंड कराई चलदी बस्सा चा बाह्र। में हा, "लै पुत्तर, तूं बी लिखी लै नंबर।" ते फिर मी आइयै एह् गल्ल सारे अपने यार दोस्तें गी सनाई ते ओह् बी मेरा दोश ला दे, आखा दे, "तूं पागल ऐ, तूं देई ना पैन्न।" में हा, "पैन्न ते मी देई दिंदा, लेकिन एह् मसले बड़े खराब होंदे न।" अज्ज उʼन्न नंबर लैना हा, लिखी लैंदा हा, कल ओह् फोन करदा हा, परसूं ओह् मिलदे हे जां चौथ ओह् नट्ठी जंदे हे। ते ओह्दे मां प्यो ने गालियां कड्ढनियां हा, पाप कुसी लग्गना हा? मिगी लग्गना हा जिन्नै पैन्न दित्ता। इस गल्ला में नमस्कार कीती ते पैन्न 10 रपेआ नुकसान जरी लेआ, पर पैन्न निं दित्ता। दोस्तो, हून तुस सनाओ कि में गलत कीता जां ठीक कीता? ते में चलो, हून मेरे लंच दी ब्रेक जेह्ड़ी ऐ खत्म होने आह्ली ऐ, नेईं ते लेट पुज्जा ते उत्थै बी अग्गें छित्तर त्यार होने न। ते जै हिंद, जै भारत।